Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnang hkam la lu nga u ga. Dai hpawt kalang bai anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, hkang da ai ga ngu ai ga baw hta e rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 23 hpe hti na. Shi anhte hpe hkang da mi ai hte maren, shi a Kasha, Yesu Hkristu a mying nsang hta kamsham nna, shada da tsawra myit ga, dai gaw shi a hkang da ai ga rai nga ai. Sakhkrung ai Karai Kasang a Chyum mungga na la ni a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Dai yang gaw ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, Karai Kasang anhte hpe hkang da ai ga nga ai. Karai Kasang anhte hpe hkang da ai lam gaw, hpa baw da nga jang e, shada da tsawra nga na matu Karai Kasang anhte hpe hkang da ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte shada da lu tsawra ai i? Anhte shada da n lu tsawra ai rai yang, Karai Kasang hkang da ai ga hpe anhte n madat ai hte maren rai nga ai. Karai Kasang hkang da ai lam hpe anhte n lu hkan ai hte maren rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte shada da hta e madung hku na hpa baw hpe hkang da ai ta nga jang, shada tsawra nga na matu anhte hpe hkang da ai. Shada da myit hkrum myit rai, shada da tsawra nna, Karai Kasang a man hta asak hkrung nga na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai yang gaw, ndai lam gaw Karai Kasang anhte hpe hkang da ai. Anhte na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga, dai ni anhte kaga hpe n myit yu, anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte Hkristan ni shada da, dai ni anhte nawku hpung kata hta anhte tsawra nga ga ai kun? Dai ni anhte shada da langai hte langai n ju n dawng ai lam ni hta shada da tsawra ai lam ni gara wa grau law ai? Dai ni anhte magam gun ni rai nga ninglen shada da n lu tsawra ai ni law law nga ai. Dai ni anhte magam gun ni, hpung masha ni hpe gaw shada da tsawra nga ga, mungga gai hkaw timung, anhte nan nan dai hpung masha ni hpe n lu tsawra ai magam gun ni law law nga ai. Dai ni anhte magam gun shada da mung, shada da n lu tsawra ai ni law law nga ai. Dai hta n-ga, kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hprai hta mung, Karai Kasang a mungga hta gaw shada da tsawra nga na matu anhte hpe hkang da ai rai timung, anhte shada da n lu tsawra ai. Tinang hte myit hkrum ai, tinang hte myit rum ai ram sha anhte tsawra ai. Tinang tsun ai hpe madat ai masha hpe ram sha dai ni anhte tsawra ai. Tinang tsun ai hku n rai wa, tinang myit ai hku n hkan ai masha hpe anhte n tsawra ai. Anhte hpyen hku na pyi shadu wa ai. Dai majaw anhte shada da hpa majaw anhte n lu tsawra ai? Karai Kasang gaw anhte hpe shada da tsawra na matu tsun ai rai timung, anhte hpa majaw shada da n lu tsawra ai? Anhte a kata hta tsawra myit ngu ai Madu Yesu Hkristu n nga ai majaw re. Dai tsawra myit gaw Karai Kasang re ai, Madu Yesu Hkristu re. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai tsawra myit anhte a kata hta n rawng ai majaw, dai ni anhte Hkristan rai ga ai, kamsham ga ai nga timung, Karai Kasang a kasha re ai nga timung, Karai Kasang a tsawra myit ngu ai Madu Yesu Hkristu anhte kaw n nga ai re majaw, anhte shada da n lu tsawra ai. Karai Kasang a mungga hta gaw anhte hpe hpa baw tsun ai ta nga jang e, hpyen wa hpe pyi naw gaw tsawra na matu hkang da ai re. Rai timung, dai ni anhte gaw hpyen wa n re ai, tinang a kata, tinang a rau, bu rau ga, rau sha Karai Kasang hpe nawku daw jau taw nga ai kata kaw na anhte shada da pyi naw gaw, anhte n lu tsawra ai. Anhte n lu tsawra ai. Hpa majaw, mi sha tsun sai, anhte a kata hta tsawra myit madu n nga ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe anhte bai myit yu ga, ngai kadai hpe n lu tsawra nga ai kun, ngai kadai hpe n ju taw nga ai kun? Anhte na asak hkrun nang ngai wa ya du hkra, masha hpe n ju n dawng rai na, n lu tsawra taw ai nga jang, Karai Kasang a kasha re ngu gaw anhte masu ai lam sha rai na re. Karai Kasang a kasha re ai teng yang, Karai Kasang hpe kaja teng sha tsawra ai rai yang, Karai Kasang hkang da ai ga hpe madat mara hkan nang hkan sa lu ai. Dai hkan nang hkan sa lu ai gaw, tinang a atsam hte n re sha, Madu Yesu Hkristu a marang hte rai nga ai. Dai majaw, anhte hta Madu Yesu Hkristu ngu ai dai tsawra myit, dai Karai Kasang kaja wa anhte a kata hta nga ai, anhte hte rau asak hkrung nga ai rai yang, dai ni anhte gaw tinang a htingbu manang wa hta n-ga, tinang hpe sat na hpyen wa hpe du hkra anhte lu tsawra ai re. Dai ni anhte gaw tinang a hpyen n re ai wa hpe pyi naw gaw, anhte n lu tsawra yang, hpyen wa hpe tsawra lu na matu gaw, dai ni anhte gara hku n mai byin ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang hkang da ai ga hpe galoi mung myit dum ga. Anhte pawt mayu wa jang, Karai Kasang hkang da ai ga hpe anhte myit dum ga. Karai Kasang anhte hpe hpa baw hkang da ai, Karai Kasang kaning nga tsun da ai, Karai Kasang kaning nga shangun da ai, Karai Kasang shangun da ai, Karai Kasang tsun da ai, matsun da ai lam gaw shada da tsawra nga na matu re ai. Dai shada da tsawra na matu Karai Kasang hkang da ai, nga na dai ni mungga hta anhte hpe tsun sai re. Dai majaw, shi anhte hpe hkang da mi ai hte maren, shi a Kasha Yesu Hkristu a amying ningsang hta kamsham nna, shada da tsawra myit ga, dai gaw shi, dai gaw shi a hkang da ai ga rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham sai, Karai Kasang a kashu kasha teng yang, dai ni anhte gaw teng sha shada da tsawra lu na re. Dai ni kaning re ai, gade ram mi anhte ni rai dum taw timung, anhte gade ram mi hpring tsup dum taw, hkum tsup dum taw, gade ram mi kung kyang dum taw, gade ram mi nyam dum taw timung, anhte a myit kraw lawang kata hta Madu Yesu Hkristu n nga jang, anhte shada da lu tsawra na n re ai. Anhte shada da n lu tsawra ai rai yang, anhte a kata hta yawng sang ayai ma na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, anhte a uhpung uhpawng, anhte a nawku hpung, anhte a buga, anhte kamsham ai kashu kasha ni rau hpawng de nga ai shara hta, anhte a marang hta e hka bra mat ai, ayai mat ai, hten za mat ai lam n nga u ga. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai tsawra myit hpe anhte na asak hkrun lam hta galoi mung shara jaw let, anhte shada da mung tsawra ai hta n-ga, hpyen wa hpe du hkra anhte tsawra lu ai ni rai wa u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lam sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, kaja wa dai Karai Kasang a tsawra myit hta shada da tsawra ai hte rau, sak hkrung hkawm sa nga lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.